Jual dua piti, hanya 100, sumpah. Wara piti bani wei na. Reke, reke, reke. Bani wei na, wei. Yes, piti. Harga 5.000. Wargi kalai, aku kan udah sampai saras kadung makan, loh. Barang. Mai macam kalau sah. Lain deh, tetele, wei. Macam membocorkan. Piti ke 100 juta. Hengga, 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 hengga. Sama jana nahu. Ini foto saya buat ini. Tio, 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 tio. Iya. Kalau tahu aku ini kayak saruku deh. Aku betul, ada kata. Kunci Honda Scoopy. Iya. Tapi susu sekali, Pak. Anda nanti orang bilang, "Dek, di mana?" Iya, ade na ruku, au ede na ruku. Bocor mata ke petanda. Petanda tio, susu prai kalah deh. Petanda. Masih di Singarayu. Channel di Ferry Mulyadi. Iya, wow. Pak Toto, iya. Wow, wow. Baik. Oke. Yang di timur. Cantik. Aina ra manu, aina ra manu, sabe ti semui sepiki, piti pinar. Iyo. Ini bujak deh, ya. Syukur. Orang. Kita udah emosi, Bre. Sang. Boleh, malah. Tabe bos sapi tarina, aja na. Bos sapi rongko sumbe. Kalau Sarayu. Memang cantik, oh, cantik, sangat memikat hati. Bisa jadi yang punya, pasti ku sirami. Ku pandang dan ku jaga dengan sepenuh hati. Yang akan ku coba. Asyik. Masih. Raho, raho, tula ako sa ma raho. Raho kapule. Wara sabe, wara sabe. Wara ura, wara ntara. Raho, raho memang cantik, apa sih lolo? Rawa ma kalai mana? Coba pa rawa ma kalai. Iya, rawa kalai mau deh. Gadis Malaysia, gadis. Ha, Gadis Malaysia. Malaysia, Gadis Malaysia. Baru sekali. Pertama itu. Ayo. Meme, meme, meme. Tapai talo. Musik tak selama tapi di dopen mata mua. Katinde ko dari mati. Motok nang puta. Sambilan ya. Palone mai. Palone. Iya. Ura re. Ura re. Ura re. Nema ada pengantin. Unti-unti anu tu kabantu. Tuh, kabantu. Aka kombate. Aka kombate. Hari kini ya. Hah? Bos, bos sumber rezeki. Bos sumber, mana bos sumber rezeki? Bos sapi pada rokok sumber. Hah? Iya. Iyalah. Wajahmu sayang dengan sepuluh jari. Hah? Ini jari, Mak. Ini kena getar lagi. Apa? Baru pertama, gadis secantik kamu. Ayo, Mbak Ira. Aku jatuh cinta. Baru pertama aku melihat kedai seganteng Anda. Berparas berhati, disambut cerita. Berparas berhati, disambut cerita. Oke, goyang. Goyang, goyang. Hai, Abang One. Salam, Abang One. Sabar. Sabar. Nurhadijah, Nurhadijah, jangan ragu, berikan kepadaku madu-madu asmara. Semakin haus pula. Mbak Ira. Keren, Mbak. Seakan-akan ku tak berdaya, ku akan persembahkan sebuah rumah kecil berdinding pula rumah untuk kita berdua. Hei, apa lagi? Boleh, boleh, Pak, boleh. Eh, baru pertama aku melihat dari sejak kamu. Masih, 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 masih. Masih. Cak Uri. Cak Uri. Nur Aziza, Nur Aziza, jangan ragu, berikan kepadaku madu-madu asmara. Itu pada semakin haus pula cintaku. Oke.